Alô, lŏ kkuh kơ jih jang phung găp ayŏng amai adei leh anăn dôk dlăng video anei. Anei jing mùng 3 Tết ayŏng amai adei. Ƀiădah kâo amâo thâo kral Tết ôh dua thŭn anei. Dua thŭn anei kăn lŏ mâo wĭt pơ ƀuôn lei, kăn tăp ba mô̆ anak wĭt pơ ƀuôn lei. Wĭt hlăm sang anei, bruă hlăm sang anei jing. Čĕ hruê anei hŏng brei dôk mkra war ŭn anei ka thâo leh ôh. Lŏ mkra wĭt tơ̆ng war ŭn, jing đŭt đei anei. Anei mnơ̆ng hnuă dôk mkra. Anei kâo quay, kam kluôn kơ ayŏng amai adei dlăng. Tuh anei mnơ̆ng hnuă noh kdrah, lŏ kâo dôk, suai lŏng dôk mkra lŏng. Anei. Noh, lŏ mđĭ dlông ƀiă, mdih đŭt, đŭt anei, mdih ŭn hlơr. Anei jing, anei Yuăn lač rảnh rỗi, mkra, mdih đŭt tăp anei đĭ mdih. Anei kâo lŏ mđĭ pơ dlông ƀiă anei, lŏ mđĭ pơ dlông ai leh. Lŏ mčuê kmeh tơ̆ng jing. Đŭt đei anei. Anei, pơ̆ng mrâo leh pơ̆ng ai leh anei. Mrâo leh pơ̆ng ai, anei diñu anei. Brei yŏm đĕ, brei anei, klei leh. Čĕ jih leh. Klei diñu anei. Čĕ jih leh. Anei, mkra anei. Čĕ jih, sĭn dôk mkra amai adei. Anei, čĕ jih leh, anei mka tơ anei, amai adei, kâo huĭ ti dlăng, mka jih rŏng. Yŏm đĕ brei anei. Anei, kâo quay, kam kluôn ayŏng amai adei dlăng. Anei, čăm mkra war ŭn mă anei. Lŏ wĭt pĕ tiêu Đắk Nông lah, mâo prăk lah, mkra mă. Tuh, lŏ mđĭ dlông hĭn. Kmeh anei lŏ mčuê tơ̆ng jing. Lŏ mčuê dlông ƀiă. Ruh jih tôl anei, lŏ mkra, pơ̆ng tôl mrâo tơ̆ng. Suai suai hĕ, mnơ̆ng hnuă lŭm. Sĭt ayŏng amai adei amâo thâo kral Tết ôh thŭn anei. Dua hruê dôk mkra anei. Dôk mkra war ŭn. Aleh mơh. Ƀiă gơ̆. Lŏ wĭt pĕ tiêu anei, pĕ tiêu Đắk Nông anei, lŏ wĭt mâo prăk lŏ mkra tơ̆ng. Dlông anei kơ jăk leh. Snăn ayŏng amai adei. Anei mùng 3 Tết jing, kâo čiăng mdah video, đĭ video. Snăn ayŏng amai adei. Amâo nao hiu hlăp, amâo nao hiu msĕ hŏng arăng ôh ai. Dôk pơ sang, wir wir pơ sang. Mkra war ŭn ka thâo leh. Snăn ayŏng amai adei. Jăk kơ jih jang ayŏng amai adei dlăng.